Come along, find you, find, looking map, but belong you. Marketplace, pull up more, mountain kiss you, grow, finish. Goroka, you bless, Goroka, you bless from me. Goroka, you down from me. Goroka, you bless, Goroka, you bless. Petrusi, kagra nagri nasmuna mani'nane, karefi navenka nazankura muse hugantoe. Mane zanka omizasu. Ai, muse hugantoe. E'ina huzanku navenesie. Kagesa ontahi henka karaga. Nare nera, muse hugantoe. Henka kagesa. Hagi. Hagi. O yes, Goroka taun bilong mi yet i kam, ol mangi Goroka i stap long 14 Mile Port Moresby. Wanem hap yu stap long Goroka, stat long Daulo Pas i kam daun long Asaro, Kabiufa, Notofona, Ifiufa na ol narapela fa i stap na i kam olgeta long World Trade Center maket ples bilong yumi, yes. Wanpela mangi yet Papua New Guinea. Ol i tok olsem em Hei, Petrusio, hetpana. Hei, mofa. Kagra knare hu'nampi? Izo, knare hu'noe. Kagrage huo, iga vu'za nehampi? Amafi ganegue. Tamage, mofavre ne'zanku ke'nerina nontega vu'za neho. E, hagi. Ne'zankagu amagenkerinkana. Susu. Betfa namgoa kna kegenue. Kegesnue. Hagi. Papa, papa. Hei, mofavre nige. Papa, ama'na. Henrika amago. Nagra mago kareka amiza segantene. Nenfa, muse hugantoe. Knare hu'ne. Papa, nagrira ne. Kagrira mago mofavre rigantene. Susu hue. Workshop eri'zankama knare hu'neo? Knare hu'nea ke. Ne'zana hago tro huanki, kare atrenka ne'zana no. Susu. Maria. Tahinano. Menina entino tega vu'nona. Nenaro mofavre ksentene. He'i, mofavretinimo'a 5 hu'ne. Okina krino atre'nena nontega vu'na'e. Hagi igra mago mofavre kavenesio? Taremoke knare hu'na. Na'a kagripina fore hu'ne, ama eri'zana henka'a wiki kami'noa eri'zanki? Na'a higenka eri vaore'nane? Eri'zama kami'naza vahe'mo'za ama ana kare eme kazana tro hu vaore'nanke'za, zmavresra hugante'za, eri'zana hanavetinka e'ori'nane hu'naze. Zamagra kare zamia eri'za ru kaziga'a ome ante'nage'za tro hugahaze hu'naze. Kagrama eri'zankafima feru mani'nenka ava'na kevava hananana, ama eri'zankumara ahe frigahane. Kvanimoka nasunku hue, nagra mago'a knazanigu antahintahine hue. Antahio, nagra amanahu kavukvaku rama'a kna kea kasmi'na vu'noe. Kagra eri'zankna ahe nefrine. Kagra menia eri'zampintira atro, hantahino. Fegu mani'nenka vgare zgokagu aveganto. Petruso, menia eri'zana otrenkane. Kva nimo'a eri'zampintira nahe ksopege'na hue. Kva nimo'a eri'zampintira kahe ksopeo. Eri'zana eri so'e nosa nehuno'e. Kva nimo'a tamage hio. Tamage kva nimo'a hu'ne. Nagra eri'za hankavetina erinaku nehuanagi, navufamo'a navresra hige'na, eri'zana eri hankavetina e'norue. Navu sesue. Petrus, inankna kofafina nehie? Navu evagu nehigeno, namu'na nehigeno, namuti nagesa nehie. Osi mase fru hutenko, rama eri'za nankeno kavesra nehianki. Mago ika evutegeno'e. Ei, Petrus, etenka amano. Kri eri'nenka e'nampi? Nagra knarera osu'na, miko mrasi neruanagi, krinimo'a vaore'ne. Eri'zama e'nerugeno, navu evuevu nehuno, ferina omane amne nehie. Hagi nanterana, tani krige'na tafepintira, kora oroa notuanki, sete'na nehue. Petrusio, tamage nehane, mararia krimofo knima kenaku, koranka'a fita konana ana knina omne'ne. Kagrira hugante'nunkenka HIV AIDS krire'ma keagama nezmasmiza vahete vugahane. Nagra ana vahe'moma zamage'zankura navresra hianki, amne korani'a fita atrenke'za, rezagne'za ome keho. Tagra krika'a keta erifore hunaku hunanagi, kri'a keta erifore osu'none. Ete mago'ane koranka'a fita kegahune. Ana'ma osniana, mago'a kri eri'negahane. STD o AIDS kri eri'negahane. Mago kna omne'ne, knareki nagra vugahue. Knareki nofi huzmante'na ke'nugenka, ome zmakegahane. Hagi kagrake ome zmakegahampi, akamo'ene ome zmakegahane? Knareki, a'nimo'ene vugahue. Izo e'i knare antahintahi erine. Hagi zamagra korani'a manifi'za kegahazo? Knare hugahie. Tanantaregamotma vanake'za korantinima fi'za kesnazana. Hagi nama'a zgoa miza segahue? Kagesa ontahio, zgoa miza osegahane. Susu. Susu. Terane, Petrusi'ene Mariakna'o. Efre'o. Esera osia naneke tanasamite'ne. Maka amafinkama hanana nanekemo'a, tagripinke me'nigeno mago vahera osamitfaza hugahune. Hagi amafinkama hanana nanekea, mago vahe'mo ontahitfa hino. Anumzamoke antahinigeta, amama mani'nona 3'a vahe'motage antahigahune. Ama ana naneke antahi ama ha'o? Hagi antahige nanekema me'nigeta amne antahigegaha'e. Nunamu hanananki, tanavu kanti'o. Ra Anumzana monafinka mani'nane. Tagra kantahigonanki, Yesuga amu'nontifi manirantenenka, knare antahintahia neraminka, knare nomani'zana tamio. Mika nanekema amafima hanana nanekea, amu'nontifi mani'nenka taza hanane, Ra Anumzamoka kagifi ama nunamuna hune. Tamage. Petrus, na'a eri'za enerine? Kare trohu eri'za enerue. Rama'a vahe'mo'za kare trohu vahekora nehakaze. Nagra kare eri'na vano huge, taya trohuge hugahuanagi, kare tro osugosue. Hagi menima e'na'azamofo keaga hugahune. Petrusiga, HIV AIDS krimofo naneke antahi'nano? Izo, nagra osia antahi'noe, ama ana kria frima hu'za vanoma nehaza vahe, Lae o Moresbyro rankumapima mani'naza vahe'mo'za eri'naze. HIV-a e'i mago hanave kaninkino korampi me'neno, koramofo hanavea aherava nehie. Hagi HIV-fima V-ma me'neana, vairesi kani nehuno me'ne. Hagi nerera'ma kserantegeno'a, krima efrezanku'ma kvama nehia koramo'a knare huno me'nane. Hagi ana knima korampima enefreno'a, korana eri haviza higeno, ruzahu ruzahu krimo'a tazeri haviza nehie. Hagi rifa krima, mararia krima, TB krima, kensa krima, kugo krima huno efreno, tazeri haviza higeno, tota vahe'mo'za nege'za, agra AIDS kri eri'ne hu'za keama hu'za nezmagaze. Hagi ru kririma tufafi efreno tazeri haviza higeno'a, tota vahe'mo'za ke'za AIDS kri me'ne hu'za nehaze. Hagi ana knima kufafima efresuno'a, ofrigahianki kufafi manigahie. Ana knimo vahe agu'afima efresuno'a, agripi mevava hugahio? Izo. Hagi inankna kampinti, ana knimo vahepina enefrie? HIV krima vahepima efresiana, 3'a ka me'ne. Namba 1 kana monko zama hu avu'avapintire. Namba 2-a, ko'ma vahe'mo'ma avufgafima eri'zama eri'nenia reso, nekzareti'ma kavufgama tgama hananane. Hagi namba 3'a, ana krima eri'nenia a'mo'ma mofavrema ksentesuno'a, ana kria mofavre'a amigahie. Hagi nagra korantni'a afi'na va'nena rezagne'za kegahaze. Mago'a zupa, ana krima rezagne'za negazazamo'a, tamagea nosie. Na'a hige'na e'inage hue? Ana krima eri'nenia vahe'ma, 3'a ikamofo agu'afina rezagne'za kesazana, rezagnenoma kezamo'a, kenora erifore osugosie. Hagi 3'a ikama evutena, rezagne'za kesazana, amne kegahaze. E'ina hu'negu, tare zupo, 3'a zupa ete enketa, ana kria erina'o, e'orina'o, korantni'a afita keteta, omnenigeta mago'a, ana krima e'orisa'a tanavumro kea tanasamigahune. Hago ama ha'o? Hagi tagrama korantni'ama rezagneta, kenukeno ana krima me'nena, tagra mago'a tanavumro ke tanasaminunketa, tanavufga kegva huta, osia zanra kna mani'neta, frigaha'e. Hagi ana krima omne'nena, tanavumro antamnena, kva hu'neta ana kria agateregaha'e. Petrusio, kagra mago'a ama ana krima eri avu'avazana hu'nampi? Kagesa antahigo. Hagi kagra hunka, amafima hananage nanekemo'a, amafinke antahi manenkeno, tagripi fanane hugahie hu'nane. Izo. Ama ana nanekemo'a, amama mani'nona 3'a motafi megahie. Nagra akati ne'na neginagi hu'nekina, nagra ana krima efrekana, nagugeno krimo'a efre'ne. Hagi akatima ne'na neginagima hu'noa zamo'a, vgama rege'na, naza hu'noe hu'na ke'na antahi'na nosue. Hagi neginagi hu'na msenofinti'ma oti'na kvama hige'na nankna hu'na amafina e'noe hu'na nehue. Hagi kenka antahinka osu'nenka mofa'nene vano nehunka, antenka mse'nenankura kagesa antahigahampi? Na'ankure kagra akati nenka, neginagi hu'nanankinka kagesa ontahigahane. E'inama hu'nanana, knare kankamu ami'nanankino ana kria amne erigahane. Hagi knare mago'ane koranka'a afita kesuno. Izo, knarere. Hagi koranka'ama rezagneta ke'nuna kna'afima mago'a kema tantahigenka antahinaku'ma hanunka, anante tantahigegahane. Aka'ane eme tage'nano, kagrake eme tage'nano, knare ke'za hugahie. Tanagrama nehamprike'na, korama afizana omeri'nane. Na'ane hane? I'o, nagra amne nagesa nentahue. Na'anku antahintahi nehane? Ana korama rezagne'za kesnageno, anampima ana krimofo knima me'nenkeno na'a hugahie? Kagra antahintahi hakare osunka, kohenka manio. Ana korama rezagne'za ketesageta antahigahue. Hanki Henrike Dorake, inankna hugaha'e? Hagi fri'nukeno'a, iza kegva huznantegahie? Petrusi, Maria, ena nanterane. Terane. Kritinimofo agafa antahigaha'o? Izo. Efre'o. Nagra hago korantni'a rezagne'na ke'noankina tanasamigahue. Tarega'motna korampima koana, ana kni mani'neankitna, tarega'motna ana kria eri'na'e. I'o, tamaga nosane. Nagra nagesa antahuana. Ana kria nagripina omne'ne. Iza Henrine Doranena kegva hugahie? Nama'a ika nagra manigahue. Ama ana kria eri'noe hanuge'za, na'a nehu'za nagri nagamo'za hunantegahaze? Na'anio mofavre namota, na'a hazenke hu'neta, ama knazana eri'e. Petrusiga, kagrarega hutga hu'nane, kagra hunka, kagrane ke maniga hunka hu'nane, meni havi kri erinkama eme nami'nane. Nagra tare mofavre ne'arermuke, rama hana noznagigahue. Kagra nahigenka, e'izana hu'nane. Na'a higenka igreninka ankeno tagaze. Tanagra ama huta antahita hutetna, ama ana nanekea tanagrake antahigahapi? Mago'a naga tanimo'zanena antahigahazo? E'i tanagri zane. Hagi ama anazamo'a korame huno okina tanahe ofrigahie. Tagrane pasta vahe'enena, mago'a vahe'enena mani'nazanki'za tanaza hugahaze. Mago'a tanaza huzanku'ma tantahigenaku'ma hanuta tanagaze osi'o. Tagrane kna hanuta korame huta ofrigahue. Tarosi mofavrete, Henrike Dorake, tagrane manigaha'e. Izo, tanagra knare ne'za negaha'e. Hagi tanagrama antahisa'ana, knare huta manigahue hi'o. Hagi maka trintera ne'zama kre eri'za vahera kumate kumate etere nehaze. Esu'za ne'zama kre'zana eme rempi huranamigahaze. Rama nagesa antahue. Naganimo'zama ama ana krima eri'noa kema antahisu'za, na'ane hugahaze? Mago'a knama evu'nefina nafuhe'za, mago nera ana kri eri'ne hu'za, ke'za antahi'za nehu'za, tamagra ahe kasope atre'naze. Nagra koro hue. Kuma tania iga me'ne? Koki ata efa. Nagra vu'na omoriama hanugu tanavenesio? Tatregeta tagra vuta fri'nuke'zama, tare mofavrema kegvama hanaza vahekura ome hakreta zmasami'neno. Tanagra antahi'o. Mago vahe'enema tragoteno mani'zampintiro, vahe azamipintira, ama ana krimofo knimo'a taka'ureno rumofompina ovugahie. Hagi tanagra amne nagritera eta, ama ana krifima knare huta mani'na'a zamofo antahizana emerigaha'e. Ha'e. Susu. Susu. Maria we. Keho. Nagra izana tronki, ete kumatega vune. Tamage hanankita kumatega vuta, nagati nomani'no'e. Mofavre nimoka, trama hananazana ina hugagasue. Nagrama fri'na vanugeno'a, iza kegva huntegahie? Nahazageta nagra huneta, ama ana knazana erigaha'e, mofavre ni'amota'a, nenfa savri a'nenene, vano hifinti? Ama ana kri erino e'ne. Huteno ama ana knazana nagrake oreanki, maka mota erine. Nagra tusiza hu'na, nasunkura Maria kegahue, nagrare vutga hu'na. Ama ana kri eri'na kagrire megamue. Nagra navesi kantogeno tumonimo'a kagrite me'ne. Hu'na kavre'ne mante'noe amafina. Nagra tusiza hu'na kavesi kantete'na kavre'na e'noane. Hagi nagra rua'enema savrima nehu'na, kagra'enema erisesni hu'nama kumintesue hu'na nehugenka, kagra savria omnanankinka tamage hu'nane. Nagra savri a'enema savri hu'na vano hu'nozankura nasunku hue. A'mofate nera, kagra nagripi hunte'za nehano? Nagra menina hantoe, kagrane e'i mofa'ene prava vazi'noma, nagra e'i zumepa kumi ante'nenka nagranena maso hu'na hure'sime. Hianagi nagra antahuana kagra e'i mofa'enenke savri hu'nane hu'noe. Hagi kagra rama'a mofa'ene savri hu'nane. Nagra ke'na antahi'na osu'noe, kagra ama kria menina namine. Nagra savrira hu'na vano osu'noe. Nagra kagri'ene mani'noe. Maria we, kri kamo'a ra nosu'ne, menina kagra tare mofavrerena kegva hugahane. Hagi henka mani so'e hu'neta, iza mofavreti'a kegva hugahie huta antahita hugahu'e. Ru vahe'mo'ma tare mofarerema zanavreno kegva hazankura navresra hie. Hagi magoke nagamo'za mofavreti'a kegva haniegu navenesie. Mago kafu evutegeno'e. Miko kinage. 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 Hagi Egnesi'ane. Nofiteti kukena zonegie. Egnesio, etenko. Egahue. Aze, nensaro. O, nsaronimoke. Zaza kna eme onagenazanki, nahigeta menina aze? Nsaronimoke, kagri ene mofavre zga kagura, nagera kanino romantue. Nensaro, nagra antahi'noe, amne kiza zoko ke hunegantoe. Egnesio. Nagrama wana knazani'a naza hananegu e'noe. Ugo, nankna knazampi? Nagra tare mofarenima kegva hanaza vaheku nehakue. Hagi, kagrane Maria'enena iga vugaha'e? Tagra mago'arega ovugahu'anagi, kri eneta nehu'e. Na'ane hane, taregamotna kri erina'o? Tamageo. Taregamotna eti kri erina'o? Ama naneke vahe'mo'za nehazage'na, havige hu'naze hu'none. Hagi menina kagra agipinti hanke'na antahue. Hagi, ama tare mofavrerena iza kegva hugahie? Asi'ne knazanti'a, e'i ana knazante kagenaku, menina ama e'noe. Nensaroga nagra kza hunaku huonagi, kza osugahue. Nagra nensaro Sendina, tri'a mofavre ramima'a kegva hu'nogeno, anazanku huno, nenave'a tagri nagakura musera nosenkino, knare osu'ne mani'ne. Nameho, nagra ama ana kri erigahu'na ontahi'noane, tare mofavre ni'a trema tnaza hu'zama erisa kankamuna retro osu'noe. Nagra hago antahi'noe, Senti tri'a mofavrema kegva nehana knazana. Petrus, nagra koranka'a mani'noanagi, nenave'a ru vahekino, maka zupa tagri nagamo'za, ama noma eme ruhavinetageno, nenave'a rimpa henezmante. Nagra zgo erizana enoranki, agri zgo erizante mani'none. Hagi nagrane nenave'enena mofavre ontenoanki, nensaro Senti mofavre zga'are kegva hu'no'e. Nensaroga nasunku hugantoanki, tare mofavreka'a kegva osugahue. Hianagi tanagrima tanasamisuana, mago'a kna kesugeno, kankamuma manesige'na, tare mofavrerena ome neznage'na znaza hugahue. Hagnarere. Okina, nenafu, Jonine, nenaro, Arisi kizane ome znagegahu'e. Znagra fo'a mofavre ante'na'ankike, amne znaza hugaha'e. Nensaro Egnesima hiankna kema, zmavrama hazankura navresra hie. Egnesi'a tamage nehie. Nagakamo'za noma'a ruvite vava nehazageno, negasaro mofavre tamina avreno kegva nehie. Aramage. A' vahero, ama ra ago nomneanagi tusi haha hue. Kora nagra antahi'noe. Ame hu'na mneri'na rami'na nehuane. Amazana anaza nehie. Ama ignarera tusi ansafi kuhue. Aze, nagatimo'za ama aze. Nerafu'za e'nazo? Aze, nerafuza e'nazanke ome zmage'nune. Aze, mofavre hago nenahie. Knare hutma aze, zazate ontmagone. Aze. Aze, amofara hago rahe. Aze, nesaro'e. Aze, nasaro. Nagrupa ve. Aze, mofavre knare mani'nefi? Knare mani'ne. Avu muse mofavregino avu muse nehaniama. Nasaro. Zazate eme ontagenka mani'nanteti ananki. Keho, mago'a knaza megenka ampi. Ko kagra kenka antahinka hu'nane. Tagra rama'a zupa kri e'neru'e. Hagi tagrama ama e'no'ana, tagrama frinuketa, ama ana mofavreti'a kegva hana'egu e'no'e. Knare nasmi'nanagi, nagra ame hu'na izo osugahue. Hagi nagra a'ni'a Alisina antahige'na nanekea eri fatgo huteta'e. Hagi knare menina, ke nonati'ara hurantegaha'o. Na'ankure kritimo'a ra nehigeta, krinonte'ma vuke'za tota vahe'mo'za havi kri eri'na'e hu'za tasami'naze. E'ina hu'negu tagra zazatera omanigahu'e. Hagi tagrama frinuketa, tanagra knare mofavreti'a avreta kegva huzantegaha'o? Aze! Tagra fo'a mofavre ante'noankino, tarema avresnuta'a tusi amuho hugahu'e. Hagi tagra fo'a mofavretima ne'zama zamita kegva huzantera amuho hugahu'e. Tagra inantegati ne'zana erigahune? Hagi mago mofavremo'a aminte mani'negeno, nomo enena avite'neanki inankna huta masegahune? Vuta nempu'nimofo enti ome antahigeta kesu'e. Nagra antahi'noe, agra faifi'a mofavre ante'neanagi, ome antahigesukeno'a izo hanio? Aze, nagrupa veo, knare eme tantahiganankita, znagra tagri mofavre mani'na'ankita, oza'aza huta kva hugahune. Nagra huzanena tamagena huninamize. Nahigeno amazana nagritera fore nehie. Mofavreni'a, izake kva hugahie? Aze. Anumzamo'a ama mopa 6si'a knafi tro hu'ne. Agra tavi tro huno, monane mopane refko huno, henka zafane trazane tro nehuno, hagi nama tro higeno, hareno vano higeno, nozame tro higeno, timpi vano hu'ne. Hagi 6si knarera Anumzamo'a zgagfa tro hu'ne. Ruzahu ruzahu zgagfamo vano higeno, Genesis 1:26 fina Anumzamo'a huno, menina vahera tagra'agna huta tro hanunke'za manisaze hu'ne. Hagi Genesis 1:27 fina, agra'a mema'agna huno vahera tro hu'ne. Hagi menina vahe tro hanunkeno, tagrikna hanie nehuno, vea agra'agna huno tro hu'ne. Vemo'a agrake hozafi vano nehuno, mika zgagfamofo agi'a antezami'ne. Henka keana, tare kokoregi, tare fuki, tare kumuregi, mika'mo'za tare tare hu'za kana vano hazageno, anage hu'ne, hagi nagra'ne. Hagi Edemu'ma tintima nehuno mani'negeno, mago'za agripina efore higeno, avu toko higeno, agra mase'ne. Anumzamo'a soza zaferina avazu huno, tragote nemani'na'egu mago ara tro hunte'ne. Ana a'mo'a resa kazine. Hagi ana a'ma troma huteno'a, Anumzamo'a Adamuna azeri oti'ne. Hagi Adamu otino rugri hunoma keana, ana ara Anumzamofo tava'onte mani'negeno ke'ne. Zgagfamofo agima ami'nefina ana ara omani'neane. Na'a hu'negure, avontafemo'a Genesis chapter 2 fina amanage hu'ne, Anumzamo'a ana ara tro huno avreno eme ami'ne. Ana hu'negu Anumzamo'a ana ara tro higeno, taremokea eri mago hu'na'e. Hagi menina na'a fore hu'ne? Genesis chapter 2 verse 22 fina amanage hu'ne, Anumzamo'a ara tro huteno avreno eme ami'ne. Vene a'enemokea ru znavufga, ru znavufga mani'na'e. Hianagi Anumzamo'a otino, znazeri mago nehuno, Anumzamo'a anage hu'ne, taremokea magoke znavufga fore ha'e hu'ne. Hagi avonoma nehaza mofavre'mota, 1 plus 1 mo'a nama'a hugahifi nasamiho? Tare. Tare hu'ne. Hianagi Ideni hozafina Anumzamo'a Adamune Ivinema znazeri mago'ma hu'neana, 1 plus 1 mo'a 1 hu'ne. Hagi ese agafare'ma Ra Anumzamo'ma huno magoke hugaha'ema huno hu'neana, e'i Anumzamofo avu'ava eriama hu'na'e. Menina mago avame'za huanki keho, pastara antahigenugeno otigahie. Pastaga, ama tare pepantre fuki fretenka, erinka rekamrento. Susu hue, pastaga. Hanki menina kamageho. Ama tare pepa eri'noe. Hagi rekamrentogeno'a, menina nama'a pepa fore hie? Magore. Magore, veama hu'zamo'a eri mago hugaha'e. Anumzamo'a huno, kagra a' maninkeno, agra ve mani'neanagi, aravema hakeno'a, nana hu'ne? E'i mago hu'ne. Tanagrama eri mago huta manikeno'a, anampinti mofavrea fore hugahie. Hagi mofavrema rama nehina, agri'ma kegvama haniazana zagone ne'zama'anena megahie. Avonoma huno antahizama eri'zana megahie. Aravema hu'zamofo agu'afi. Mofavremo'ma amnene amnenema fore huzankura, Anumzamofona ave'nosie. Tagra tare pepama erinteta, rekamretonkeno'a, magoke pepa efore hu'ne. Jisasi'a amanage hu'ne, mago'a zama fore'ma hanigeno'a, knaza megahie. Hagi menina ana tare pepantrena eri knope'za hue. Knope so'e hio? I'o. Ha? I'o. E'i. Knope so'e hio? Knope so'e osu'ne. Na'ankure taremokea ko eri magoke hu'na'e. E'ina agukesamo'a, taremokea eri mago huke, aravema huke manitekema, otre atrema hana'ana, rama'a taza fore hanigeno, asumnemo'a tanenigeno, manizamo'a knarera osugahie. Ana higeno Anumzamo'a trake anteno, ru vene a'enena monkozana osuo hu'ne. Na'ankure Anumzamo'a antahi'ne. Hagi mago'a vahetimimo'ma ko'ma ama mopafi mani'zampima eriviza huno mani so'ema osu'nenuno'a, Anumzamo'a mago'a kankamuna tamigahie. Hianagi antahi so'e hanune, mago'a zaza knafima kumima hanunkeno'a, ana kumimo'ma kinama reranteno vuvavama hanigeno'a, amuho hurantegahie. Mago'a zupa, ana zamo'a AIDS kri eri fore hugahie. Hagi mago'a knafina, Anumzamo'a AIDS kria eri otregahie. Kagra nunamuna hanankeno, kumira atregantegahie. Hianagi AIDS krimofo knazana, kagraka'a erigahane. Na'ankure avontafepina huno, kumimofo mizana erigahane hu'ne. Avontafepina huno, nazano kagrama kri'nenana zana, kagra vasagegahane hu'ne. Haginka kri'nenana zana, kagra vasagetere hugahane. Nunamu hanune. Jisasiga rankagi'a kagri kamune, hagi tagra tasunku hune. Ama mopafina rama'a knaza fore nehie. Na'ankure rama'a vahe'mo'za savri nehazageno, rama'a knaza mani'zazmifina fore nehie. Hagi taza hugeta, koma hu'naza havizanteti rempi huta nentahita, mago'ene havizana osanune. Anumzamoka tagrama hazenkema hu'nenuta, nunamu hunanki kumitia eritrerentenka, korankareti refiterentenka, tagia erinka, asimu eri avontafepi krento. Meni kenegera nunamutia antahinka, asomu huranto, Jisu agifi nunamuna hune. Tamage. Amare monotia ementone. Kenegere mika'a. Ai, kinage. Kinage. Amano. Kuinegena ku e'noe. Hagi. We, Petrusio kinage. Mo'nige, kinage. Zazate kavufina onkoanki, kavufgamo'a hariri hianki, mago'aza hu'nefi, nasunku hugantoanki knare hu'nano? Mama'niga knarera osu'noe. Nagra krige krige nehugeno, Maria'enena krige krige nehie. Tare mofavreni'arerena agrane mani'na'e. Sairasio! We, mama. Mago'a zafa rga erinka negafu neme amio. Petrusi, na'amo nomanizanka'a kazeri haviza nehie? Mama'nimoka, mago'za nerifra okigahue. Nagu'afi me'neazana, tamage hu'na kasamigahue. Nagra menia havi kri e'nena, fri'nugenoma, henkama tare mofavreni'arerema, zanavreno kegavama huzmantesnia, vaheku nehakue. Tamage nehano? Hagi Maria'ane? Maria'enena nankri eri'neanagi, tare mofavremokea nankri e'ori'na'e. Kafuhe'za vonompinke manizage'na, Prisila'enena ra vonompi Koroka manige'na, anazante zgo atre'na eri vare'noe. Hagi Sairasi'enena greti 10 hugahianagi, igati zgo eri'na skulfia hegahue. Mamo, e'i ramage hane. Mofavremo'za avonona hugahaze. Petrusi, nagrane ve'ninena zgo eri'zana e'noru'e. Hagita skulfima he'zankura, tusi maraguzatita, skulfia neheta, ne'zana enerita, ana mofavre zgamofona nazana miza neso'e. Hagi tagra igati zgo erita, kegva huzmantegahu'e. Tagra mofavreka'a kegva osugahu'e. Hanki vunka Senti ome antahigo. Nagra ko mikomokizmia zamantahige vare'noe. Nagra nempu'nimofo vu'na Enti ome antahige'na kesue. Kagesama antahinana nempukamo'a, tare mofavreka'a kegva hugahio? Agra faefu'a mofavre antegeno mago'mo aminte mani'ne. Ontahi'noanagi, amne antahigeno ke'zanki, ome antahigeta kesune. I'oma hanigeta ega vugahune. Anumzamoke'ra higenama nahu'zana fore nehie. Maria, tagnenka manio. Ru tare mofavremokema zami'netesanke negeni'ne. Hazenke erigaha'e. Mofavremoke kagri negagene nave erigaha'e. Tagnenka manio. Nagra na hanige'na akohe'na manigahue. Mofavrema kegva hihoguma nagatima zamantahigonana i'oge'za kehazanki, ama ana krea znagripina omne'neanki, nahige'za e'izana nehaze? Kagra vano hantegati erinkama ana krea merami'nane. Kagra akatite'ene, savri a'mofate zgo atre vgare'nane. Kagra amazana hu'nanketa, ana hazenkefina mani'none. Papa, papa, Petrusi ama e'nki eme ko. Petrusio. We, nempu'niga. Nagna'niga. Aze nenagruo. Aze mofavre zga. Petrusiga zazate onkogoe. Kavufga razampi atrane, knare hu'nampi? I'o, nagra knare osu'noanki, krige krige nehu'na, kagenaku e'noe. Aze, nasuhue. Sarome we! We! Are tenko. O. We, nagruo, zazatema navega antana zankura nasunku hue, mofavre zgane, tintegati neue. Enti we, tagrama osi mani'notera, tragoteta mani'no'ane. Kagrama knama erinke'na, nagra kza hu'noe. Hagi nagrama knama erigenka, kagra naza hanketa, ozaza huta, tagra manita e'no'ane. Tamage hane. Nenfuga, kenka antahinka hane. Nagrane a'ninena krige krige nehu'e. Vuke'za koramafi zagazana kri tagripina me'ne. Tamage nehano, huge'na antahi'neno. Izo, tagra HIV AIDS kri eri'no'e. Na'ane, tamage neha'o? Igati ana kri eri'na'e? Hai krefane ara raganenka manio. Ko kri eri'neke. Tazahuogu neha'e. Keke huganto'e nenfuga. Tagrama antahu'ana kagra taza hugahane. Hago Agnesina ome antahige'na, kuinana antahige'na, Jonina ome antahige'na huanagi, zamagra taza hugara osaze. Hagi kagrite henka ama e'no'e. Nagra antahuana kagra taza hugahane. Ama mofavrerena ana kri e'ori'na'e. Tagra tagesama antahu'ana ko frigahu'e. Tanagra Henrine Doranena kegva hana'egu nehu'e. Nenagruo, nenagano, tanagesa ontahi'o. Nagra Dorane Henrinena kegva huzantegahue. Zamagra muse huke zmafuhe'inina zokora nerazanki ke'o. Nagruo, tanagesa ontahi'o, knare huta kva huznantegahune. Nenfuga, ama'age zgo eri'no'e. Tagra krinonte vute ete huta hago zgoa draiva re'no'e. Hagi eri'nenka tare mofavre kegva huo. Muse huntoanki, nenfuga, kagra mofavrema nehanaza hunka kegva huznanto. Ama ana mofavre atrena meni znantreta vugahu'e. Na'ankure hanaveti omanegeta kegva huznantegara osu'no'e. Hagi henka kukena zani'a erita egahu'e. Aze, nagra menina nanekerinte fatgo huteta, henka zanavrenka eme atregahane hu'na antahi'noane. Tagra hago huta antahita, tamagrane manigaha'e hu'no'e. Zanagra tamagrane mani'neke, tamagrira tamageke antahike hugaha'e. Agnarere. Dora! We! Henry we! We! Are e'o! Doraga, kagra ra mofa mani'nane. Tagra tanatreta vugahu'anki, tanagra enti'ene, tanafuhe'zane manigaha'e. Hagi tagrama tanatretama vanuketa'a, kagra ra mofa mani'nananki, negagnana kegva hunto. Papa, izo. Hagi nagrane neranera'enema tanasmino'a nanekema amage'ma antesuta'a, muse huta manigaha'e. Kvama huranante'namokizni kezana amage ante'o. Masunku huranantoanki, Doraga negagnana Henrina kegva hunto. Negfana Henrine, Sarome negrerana naneke antahimio. Erizankema hana'ana kezania antenka erizana erio. Henry we, negfana nempu'amo'na mani'noankina kegva hugantegahue, zvira oto. Mariaga, zvira oto. Nagrama antahuana, nempu'nimo'a tare mofavrea kegva huzmantegahiankino, agra mofavrema hiaza huno kegva huzmantegahie. HIV AIDS krima eri'nenia vahe'mo'ma kugoma hanifintiro, mani tragotenka mani'nampintira ana kria e'origahane. Hagi ne'zama magopi nezampintira ana kria e'origahane. Hagi magopima nemanisamo'ma ana krima eri'nesiana, korora huonteta ko'ma nehazaza huta maniho. Hagi ko'ma tamasmi'noane, ama ana kria 3'a kampinti erigahaze. Namba 1 kana krima eri'nesia vahe'enema monko'zama hanunke. Hagi namba 2 kana ana krima eri'nesia a'mo'ma amu'ene huno mofavre ksentesigeno'a, anama ksente'nia mofavremofona korampina ana kni manigahiankino, ana mofavremo'a ana kri erigahie. Hagi namba 3 kana ana krima eri'nesia vahe'mo'ma avufama tga hu'nesia resaretima erinka kavufama tga hanunka ana kria erigahane. E'inahu kantetike ana kria erigahananki, Mariane Petrusinena kegva hu so'e huznanteho. Hagi rama'a zafa rgane tine znaminke'za ne'o. Ana nehuta maka kna znazeri musenke hi'o, na'ankure antahintahi hakare hu'zamo ame huno znahe frigahie. Tanagra ama ana nanekea neha'o? Eme tgana zankura keke huganto'e. Ha antahi ama hue. Nagra inankna hu'na Petrusine nenaronena kegva huzantegahue hu'na nagesa antahi'noane. Nagra koro hu'noanagi, menina osi'a antahintahima naminazamo'a, nagri'ene a'nimofonena tazahie. Tagra knare huta Petrusine nenaronena kegva hugahu'e. Knare kema eme rasmina zankura muse huganto'e. Knarere, susu. He, Petrus, nanterane. Ankol, nanterane. Nanterane. O, nanterane. Knare mani'na'o? Nanterane ankol. Knare hu'nano? Knare osu'noe. Zafa rga tani'a erita o'e. Susu hue. Rama'a zana erita ome'no'anki, zafa rgagitna amne negaha'e. Henrike Dorake knare mani'na'o? Knare mani'na'anki henka egaha'e. Znagra Agnes vega ante'na'ankino esige'ne, mofavrea nemine egaha'e. Nagra tusi koro hu'noe, e'i tigri nanima hu'zama nasamizage'na, nagra nagesama antahuana, vahe'mo'za tamagena hunamigahafi hu'na hu'noane. Hianagi menina, koana vahe'mo'za vute ete hu'za nergaze. Higeta tagra muse huta mani'no'e. Eme rga'a zankura muse hu'e. Nagra negafu'na mani'noanki, kagesa ontahio. Tamagrikura tagra knare'ma huta kegvama kririnta zankura muse nehuta, frizankura tagekanita nemanu'e. Amanahu tamutma huta eme nergeta, knare'ma hunerinta zankura tagera okaniga osu'e. Ahero, kukenane ne'zamofo mizamo'a nametega manerie? Hagi kagra igati zgoa erigahane? E'i ana zankura nagesa hakare nehue. Tamage nehane Saromega. Tagra hanavetita eri'zana eri hanu'e. E'inama hanukeno'a, miko mofavremo'za avonompinke'za vugahaze. Na'ankure henka zamagra kegva hurantegahaze. Antahi'noe, tave sisio, tave osisio, mika'mo'za avonompi vugahaze. Henri'ene Torakea vugaha'e. 6si'a ika evutegeno'e. Mama e! Mama, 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 sis kokore. Koheta mani'nenke'na tami'neno. Ama kagriki, ama kagriki, ama kagriki, ama kagriki. Tora'ene Henrita'a omneanki, henkama tauniregama vanu'na eri'neme tanamigahue. Noreki. Tora! Amare etenko! Tintega erinka ome seseho. Tora! Ue. Eno! Ti ome afio. Hanki antahugo, meme afura ome avrenka nompi ome rento. Ana hutenka hozaregati za'uza ome huo. E, mofavre mina, ne'za nekna agigo nompi efreho. Ama kagri suzanki. Susu. Ama kagri suzanki. Ama kagriki. Ama kagriki. Ama kagrire. Sarome, ne'zama refko hanana knare hunka refko huo. Tagra mofavre kukera osunka, mago avamente ke ne'zana refko huo. Na'ane hane? Ne'zana refko huso huo, hu'na hu'noe. Tagra mofavre kukera osuo. Tora ke Henrikea, nenagna mofavre mani'na'e. E'ina hunkama kagra mofavre kukezama nehana zamo'a, knarera nosie. Ba! Tagnenka manio. Nagra hugenka zanavrenka ome'nane. Nomani'zamo'a amuho nehie. Teni, Torana ke'nano? Meni ne'za nenunkeno fegi'a vu'ne. Tora! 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 Tora we! Tora! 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 Mama! Mofani'a Torana ke'nampi? Ama meni. Tezantafera erino matitega evu'ne. Susu! Mamo, nahigenka kagra natrenka vu'nane? Mamo, naganiti? Nagrama ofre mani'netna, Ramo azanteti keva hunte'na'e. U'nenoi Sarome'a, agra'a mofavre kuke nehuno nisana nonamie. Maka knarera tagane tagita suzampi nemano'e. Knarera huno keva hunonte. Nahigenka mamaga tatrenka vu'nane? Tora. Nagra nairi ha'ne. Kagra savira vato. Nagra huvempa huankina kegva huntegahue. Oti tava'nira